قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا نی چوشیں روکی، نی چوشیں سرند و چرندی، نی چوشیں کہ بچلی، نی چوشیں کہ گام بجاں، وما من دابہ، نی چوشیں حیوان و دلوتی، فی الارض، زمین سرا، الا علی اللہ رزقها، مگر آئی رزق اللہ ذمہ انت. ویعلم مستقرها و مستودعها، اللہ زان ہر یکے، ہر یکے مستقر ٹکانہ اور ہر یکے مستودع، یعنی کہ آئی ءَ را ہما جاگہ کہ سونپگ بوتا، ہما جاگہ کہ مطلب عارضی رو، ہما جاگہ کہ آئی ءِ مطلب اشیں کہ مستقل ہیں یا کہ ہما جاگہ عارضی ہیں. ہما جاگہ کہ آئی اصلی، ہما جاگہ کہ اقامت اللہ درسینا زانت، اللہ پاک ءَ درسینا ذمہ زرتا، زان کہ تئی مستقل ٹکانہ کجامی اور تئی عارضی ٹکانہ کجامی. کل فی کتاب مبین، درو کتاب مبین توکا موجود انت. یعنی من تو ای آیتار اگر یک چمشانکے بدیاں، یقین کہ انسان حیران بیت. ای دو دگہ چیزا یلہ دئی، بلائیں مگرمچ دپا پچ کن، یک مرگے کہ سجیں دنتانے گوشتن کشی. اور ہمیں مگرمچ ہمیں ہمینچو حفاظت کن، ہمیں مرگے زان کہ من وسا خیر ہیں، دپا بند بکن بزن مو، دپا بند نہ کن، دپی پچ انت. ہم مرگے سجیں گوشتن ورانے. روزمرہ ما شما اگر ای چیزاں گندگایا، مطلب نیشنل جغرافی ءِ توکا یا انچو ویڈیو دپا کپاں. سمجھتے نا؟ حیات الحیوان یک کتاب ہستی، مردم اشی بوانی انسان حیران بیت کہ چون، چون اللہ پاک مطلب اشیں کہ پوری دنیا روزی دینے. دیگه چیز تو یلا دے مورا بچار چون، یعنی کہ اشرا چیز دپائیں روگ ءَ. ہمیں مور، یہ پوری دنیا خوراک ورگا انت. یہ جنگلانی شیر تازہ تازہ آسکی گوشت ورگا انت. یعنی پوری دنیا یک نظامے چلگا انت. تو اللہ پاک ہر کسا را وارینگا، یکی دومی غذا انت. مزنی مائی، گونڈی مائی ورگا انت. ہر کا وتی وڑا، یعنی کہ اللہ نظام. انسان آرا پھل فروٹ صورتا، دیگه دنیا ہزاراں چیزانی صورتا اللہ پاک وارینگا. تو اللہ پاک انسان روزی ذمہ زرتا. سمجھتے نا؟ اینو بچار غلط تقسیم کار وجہ چی مخلوق غریب بزگا. غلط تقسیم کار مطلب شیں کہ یکی تی مستریں، مثلاً تو آرا گوشتے ای منی، ای منی لیڈر ہیں، ای منی مستریں. نو آ تئی چونکہ تئی حصہ ترا ندان، لہذا تی واسطہ بربادی انت. ورنہ اللہ تی حصہ آئی ءَ را داتا کہ اشی حصہ انت. اشی میں آسانیں مثال سمجھگ ءِ واسطہ کہ مثلاً یک مردمے پت دبئی آئیں، ادا وتی براتے سرا زر رادا منی چکانا بدے، مثلاً شی کہ مائی 2 لکھ روپی رادا کہ منی چکانی، آ 50 ہزار دن تو باقی نہ دن. نو چک ادا بزگا. تو چکانا مطلب شی پتا بزگ نہ کت، ہمی براتا بزگ کو. نو آ مطلب شی کہ شال نہ دیاں کہ یا کہ آ صحیح ہیں تو ہچ گوشت نہ کنت. مثلاً ہمیں پیما. لیکن نو اللہ پاکا جو دنیا نظام کتا، اللہ سب کچھ کتو کنت، لیکن اللہ پاکا دنیا را چونکہ با اختیار کتا، یا کہ حلال ہوا، یا کہ حرام ہوا، اللہ پاک ہر کسی یک حساب کتاب کتا. تو لہذا غلط تقسیم کار وجہ چی مخلوقات گوشنگا، ورنہ اللہ کرا روزی کوئی کمی نیست. اللہ پاک ءَ مکمل انسان ءِ روزی بندوبست کتا، پورا روزی. نو ہما مردمے کہ روزی بند بی گڑا آئی موت ءِ روچی، ورنہ جب تک زندگی، الا وان نفسا لن تموت حتی تستکمل رزقها، انسان نہ مری تک آئی روزی مکمل نہ بی. نو صاف ظاہر ہے، نو انسان ءِ مطلب شی تک زندگی اللہ را وارینگئے، چون وارینی، چپیم وارینی، اللہ وارینگئے، وڑ وڑی چیز ترا وارینگئے. روچی باریں چی چی نہ بنی پوری دنیا ءِ توکا، چی چی خوراک ہر کسی دیما تو بچار، الگ خوراکی کے شان جوڑ کتا؟ اللہ جوڑ کتا. سمجھتے نہیں؟ پس کے بنائیں تا، گوک کے بنائیں تا، ای مائی وغیرہ را کے جوڑ کتا؟ اللہ کتا. تو اللہ پاک روزی منتظم منی تی، یعنی منی تی ایمان بی بیت. نو ادا مستقر و مستودع چی مطلب شی کہ اللہ ہر کسی، مثلاً انسان شکم مادر توکا، سمجھتے نا، مستقر، پد رندا ڈنا در کے مستودع. ہمیں پیما انسان دنیا توکا پدا مستقر، قبرا مستودع، قبرا پدا مستقر، محشر میدان مستودع. تو ہمیں پیما یعنی کہ انسان حالات چینج بوان انت. انو مثلاً شی تو دی ملکا نشتے مستقر، تو سفر شتے مستودع. تو اللہ تئی ملکا بھی تئی روزی انتظام کا، سفر بھی تئی انتظام کن. تو اللہ ہر وڑا تی خیالداری کنوکیں. اینہ کہ تو تی لوگا تی خیالداری کن، بلے تو سفرا تی خیالداری نہ کن. نہ، ہر وڑا اللہ پاکا تی ذمہ زرت. تو روزی ءِ ذمہ زوروک اللہ انت۔ وقتے کہ اشعری قبیلہ ات، اے اتکن تو اشاں قرطبی توکا اے واقعہ موجود ایں۔ تو اشعری یعنی حضرت ابو موسیٰ اشعری، ابو مالک وغیرہ اشعری جو اتکگ اتاں، تو اے مدینہ کہ سر بوتاں، اشانی توشہ و واپ ورگ درو ختم بوتاں۔ اولی روچ انت جو اے مدینہ اتکگ اتاں، راہ اشانی توشہ ختم بوتاں۔ تو ایشاں یک مردمے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ خدمت ءَ راہ دات، برو مئے واسطہ ورگ ءِ انتظام ءِ واجہ ءَ بہ بگوش، چیا کہ ما اتکگ ءَ ایمان ءِ سکگ ءِ واسطہ، دین ءِ واسطہ، نوں توشہ ءِ واسطہ، برو بگوش۔ تو اے مردم اتک، وقتے کہ اے مردم اتک سر بو، اللہ ءِ رسول ءِ مطلب اشیں کہ لوگ ءِ دپا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن تلاوت کنگ ءَ ات۔ تو اللہ ءِ رسول ءَ ہمے آیت ءَ وانگ ءَ، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها۔ ایشی ءَ کہ آیت اشکو، اے واپس شو۔ وتی مردمان گوشتی انتظام بوتا، واجہ ءَ را ہچ حالی تک نہ دات۔ بس زانتی کہ وقتی کہ قرآن ءِ اے آیت کہ اللہ ءِ رسول ءِ دپا چی اشکتی، آئی سر عجیبیں اثرے کپت۔ شو گوشتی انتظام بوتا، مردم سمجھت کہ واجہ ءَ را گوشتگی۔ تو کمو دیر بعد بہترین خوشحالیں ورگ اتک۔ اشاں ورگ وارت و باقی بچتگیں واجہ ءِ خدمت ءَ راہ دات کہ بلی واجہ وارتی۔ تو واجہ ءَ گوشت، سکیں وشیں ورگ ءَ۔ گوشتی، واجہ، تئی راہ داتگی؟ نہ، واجہ فرمائے، منی راہ داتگی نہ، من ورگ راہ نہ دات، منا کس نوں۔ آئی ءَ گوشت کہ بیا کہ من واجہ ءَ را نہ گوشت۔ اللہ ءِ نیمگ ءَ چی غیبی انتظام بوت۔ تو مقصد اشیں کہ انسان ءَ را اگر بھروسہ بہ بیت، انسان ءَ را یقین بہ بیت، تو اللہ پاک ہر وڑا مردم ءَ را روزی انتظام کنتی۔ دنیا ءِ توکا بازیں انچیں واقعات بوتگاں۔ سمجھتے نا کہ مرگانی ذریعہ چی انسانانا روزی دیگ بوتا، مرگا روزی آورتا مردمان داتا، مردم گژنیں حالتا بوتگنت۔ یعنی اللہ کہ بلوٹی انسانا را بالکل روزی انتظام کنتے۔ کجام ذریعہ کاں، چون کاں، چپیم کاں، اے اللہ ءِ وتی شان انت۔ بنی اسرائیل ءَ را 40 سال تک جنگل ءِ توکا اللہ پاک ءَ روزی دات۔ تو اللہ پاک قادر ایں چیزے توکا کہ مردمانا روزی بدنت، تو اللہ بالکل روزی دیوکیں ذاتے۔ صرف وتی ایمان و یقین ءَ مردم اللہ ءِ گوں مضبوط بکن۔ اور استغفار مطلب اشیں کہ ہر وقت مردم بکنتے، تو استغفار ءِ توکا روزی پوشیدہ ایں۔ ہمینچو تو استغفار زیادہ کنے، ہمینچو مطلب اشیں کہ تئی واسطہ زیادہ اللہ پاک ءَ سورہ نوح ءِ توکا فرمائنتا کہ من تئی روزی انتظام کنیں۔ تو ہرچی اللہ ءِ کتاب ءِ توکا موجود انت۔ وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام۔ اللہ ہما ذات کہ بنائینتی آسمان و زمینانا شش روچ ءِ توکا، دو روچ زمین بنے، دو روچ زمین ءِ کوہ وغیرہ سجیں سسٹم روزی وغیرہ ترتیب درو بنتاں۔ اے بوتاں چار روچ، دگہ دو روچ اللہ پاک ءَ آسمان بنائینتاں، ہفت آسمان دو روچ، شش روچ توکا پوری نظام بنے، یک روچ خالی۔ تو اللہ پاک ءَ پورے نظام ءَ را شش روچ توکا بنائینت۔ حالانکہ اللہ بلوٹتے یکیں کن فیکون سر بنتاں، بلے اللہ منا و ترا درس دیگا ایں، منا و ترا سمجھائینگا ایں کہ اشتاپی مکنے، ہر کار پہ وڑ و ڈول بکنے۔ تو پوری دنیا اللہ پاک ءَ شش روچ توکا بنائینت۔ وكان عرشه على الماء، ساری آئی عرش آپے سرا بوتا، یعنی شروع شروع اللہ پاک ءَ آپ بنائینتگ ات۔ رندا کئیوں زمانہ چی بعد، کروڑانی کروڑ سالا چی بعد نوں اللہ پاک ءَ پدا، یعنی کہ وتی پوری نظام ءَ را، مطلب اشیں کہ پوری دنیا وغیرہ بنائینت، پوری ترتیب ءَ را جو بنائینت۔ سمجھتے نا؟ اے آسمان و زمین وغیرہ ایشانی بنگا چی ساری آپے سرا اللہ عرش بوتا۔ تو رندا پدا ہما جو بگ بینگی گوشاں، رتق قرآن توکا کیت، انشاءاللہ دیما شما وانانے۔ تو پدا پوری دنیا را اللہ پاک ءَ، مطلب اشیں کہ یک دھماکہ ءِ ذریعہ چی پورا اشانا چی پدا دھماکہ خالق کائنات ہی اڑی دھماکہ کتگاں کہ ہرچی وتی جاگہ، کوہ وتی جاگہ، چیز وتی جاگہ، دریا وتی جاگہ، دنیا نظام ہرچی ترتیب وتی جاگہ۔ اے خدا ءِ وتی قدرت انت، انسان ءِ عقل ءِ اود تک رسائی بوت نہ کنت۔ لہذا وقتے کہ اللہ پاک فرمائنگا ایں من بنائینتگاں، گڑا اللہ بنائینتگ انت۔ انگریزاں نوں گوشتہ کہ دھماکہ، اے آیت 1400 سال ساری۔ قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يهاب